Salamaik malam, penonton channel YouTube Babang Firman. Basuo baliak samo Babang. Untuak kali kini, Babang akan mambuek video tutorial caro magiah makan anak buruang balam. Untuak sanak nan lai tahu jo buruang balam, ko buruang balam ko. Tadi dapek dek Babang di batang karambia, karambia condong. Caro magiah makannyo tu, buruang ko alun buliah makan padi lai, nyo masih kedek. Untuak makannyo tu bareh. Bareh. Tapi bareh ko kito randam dulu pakai aia putiah. Kalau pakai aia itam ndak muah doh, ndak makan dek buruang lah doh. Pakai aia putiah. Dirandam sekitar 5 minik. Kita randam pakai aia putiah dulu, supayo lunaknyo, hanyo makan dek unggeh awak ko. Sudah tu sanak, tu disadiakan kain. Kain cabiak lah, kain dicabiak-cabiak. Setelah dirandam, ko lah 5 minik ya sanak, karena tadi video di-skip. Ko lah 5 minik, dimasukkan ke dalam kain nan lah kito sadiakan tadi. Taruih kito kabat. Kito kabat pakai kajai, atau karet. Bahasa Indonesia karet tu sanak. Kito kabat dulu supayo indak baserak-serak baras tadi. Kalau dapek barasnyo, baras Solok sanak. Setelah dikabat kayak giko, terus kito lubangkan di ujuang kainnyo sanak. Kito lubangkan pakai guntiang supayo muncuang unggasnyo masuk. Kito lubang dulu. Nah, kan lah balubang kayak iko sanak. Nah, supayo barehnyo tu murah kalua. Iko. Nah, kalau dimasuak-masuak sajo iko kan unggehnyo ndak muah makan doh. Jadi caronyo, kayak iko ko sanak. Caronyo dipegang unggehnyo kayak iko. Perhatian. Pegang kakinyo, guys. Godaknyo tabang. Terus dingangakan muncuangnyo kayak iko. Muncuangnyo manganga kayak iko, ado sumpukan baras tadi. Tu makan je tu sanak. Nyo makan tu. Nampak tu sanak kan? Unggasnyo makan. Artinyo alun kanyang lah sanak, kito agiah liak. Kito ngangakan muncuangnyo liak. Nyo kalau ndak manganga, nyo ndak masuak baras tu. Manganga nyo, makan nyo sanak. Caliak lah. Unggehnyo litak sanak. Kito kasih makan taruih. Kasih makannyo sampai unggehnyo kanyang, sampai anak balam ko kanyang. Emang susah sanak, kalau unggeh-unggeh baru ko, anak-anak unggeh nan baru ko, emang payah manganga tu muncuangnyo. Ko ciri-ciri unggeh ko lah, anak buruang ko lah alah litak, mungkin dari tadi siang alun makan. Soalnyo baru dapek lo sanak, dapek tadi di batang karambia, karambia condong. Eh, Bang. Hei, ko Anas. Bang, buruang kah? Maja anak buruang makan. Oh, buruak-buruak palo ka dalam. Nak patah dia kah? Alah, indak dah. Nak nampak kapalo lah. Sehat buruang kan, dah makan. Kayak ko caro magiah makan anak buruang tu mah. Itu rancak. Rancak. Baru dapek tadi tu. Mapek apa? Jatuh dari batang karambia. Batang karambia. Iya, jatuh rasanya. Caro magiah makan kayak gitu. Parak mah kah? Di parak sabalah tu tadi, yo. Parak urang, urang sabalah. Jadi baso-baso mati, yo. Hanyo makan. Makan nyo tu. Iyolah, kuek kakinyo. Banyak makan dia, kah? Banyak makan dia, nah. Eh, iyolah, padek. Makanyang. Kanyang. Aia kuah kan minum? Buruangnyo mewah. Minum aia kuah. Aia gelas. Makan baras. Baras Solok. Ko buruang ko elit ko. Kon tu anak sudah dabiah atau baa? Kon tu mambalas iko tadi. Supayo muncuang buruangnyo masuk. Masuk, yo kan? Bisa nyo makan. Kah itu, mau mati, urang ndak kah itu, Carun. Iyo, kah itu. Ado baraja patang di YouTube. Eh, kah itu, baa, Carun. Kah itu namuah gadang buruang nan. Tu baa caro? Di baraja di YouTube kayak gitu nyo aja. Keceknyo kayak iko, ya. Dipegang burung kayak gini, keceknyo kan? Ya. Terus dingangakan muncuangnya seperti ini, keceknyo kan? Disungkukan baras yang sudah kamu bungkus dengan kain tadi ke muncuangnya, keceknyo kan? Kayak gitu. Makan burungnyo, keceknyo. Iyolah, tu liek tabaliak macam tu lah, Bang. Samo deh, tu caro. Baa caro? Agiah lah kawak lah. Eh, ndak baru dapek, tadi dapek baru. Nyo, agiah lah kawak. Tadi dapek baru. Wak gadang kawak. Kau kalau jinak kan bisa nyo main-main siko, Bang. Lah gadang wak agiah liek. Ndak amuah, ndak cayo dah. Ndak cayo dah. Nah, tunjuak caro, Cik. Baa caro? Pacik model ko. Nyo harus elok-elok macik buruang ko. Lah, tadi kan lah elok-elok tu. Cik, wah. Elok-eloknyo gak pangarumeh. Pacik ko. Tu. Yang kuek nah, nyo mangalancik je mato nah. Tu. Tadi lah indak dah. Kako tu. Tegak ke ko. Lah, si Bang.